Seigneur, ayeke kodro ti e, kodro ti e kue. Mais à la sortie, Jospin Fadi na États-Unis, na ti la o pe konte match, mon frère. Ala ma oza guerre. Si mo ba afa pe bata ya ka ti mo e. Si mo ba ya fere na kodro lo pe fu ya ka ti mo da o. Si mo tente ti de no sala ke menase mo. Akanga, ala ke pete ndo ti mo. Kodro ni yeke vivre, yeke vivre gi na mbeto. Ambeni la ke profite, ake profite na bien ti kodro. Ambeni ake na ya ti toto, toto ti nzara nzapa mo ke na to. Eh. Ake profite ake gi changement. Ake tene na tene ti leke to leke. Jean Blaise Magonya, Blaise Yuga, Berthe Makanda, Nadège Kangui, bizengba ala, bizengba ala kue so akokapa, aga laso gbani gbani na ndo ti kerembesi ti sima atene ti kodro so e ke tene. Ye oko so e hunda na ala ake ti tene ala kangbi limo so, e gbu gere ti ala. Ala kangbi ni tongaso azo aga gbani gbani, ala tokua ni na ndo ti gogo sango, na ndo ti kusinga sango, na ndo ti kerembesi. Ala mu lege na a-ita amolenge ti kodro ti tene aga gbani gbani. Bizengba a-ita amolenge ti Beafrika so ake mai na ngoi so na sese ti Beafrika, na Bangui, na andangoro ti kodro ti e, na ya ti avaka ti e oko na oko. Amolenge ti kodro so ake sara kusala na ndokua ti wa ti kango dada so ake ni ka, bizengba ala. Ala kangbi limo so. Singila. Ala ma mozoko so mo va mo tene na a-ita so lo ye bia so e ma tene Ozaguin. Tënë ni kue si lo ke tene. Lo mu avundu ti be ti e lo he na ni na bia. Singila, Ozaguin. Ala kangbi limo so ita, ala kangbi ni gbani gbani. Ala tombela. Ala wa londoro ngo sango, ala londoro ya ti sango, e ke ge ti vunga sango. Ta tene. Nzoni mozoko ti zia ngia na be ti ala kue. RCA Nzara. Mama ti e, ita ti e, Augustine Don, bizengba mo, Lou. Gervais Fortuna Muni, bizengba mo. Ngoko Séverin, singila. Edwige, singila mingi na ala, so ala kokapa ti ga ti ma tënë ti kodro so laso e ke tene, ala kangbi limo. Christian Thierry Tetevi, singila. Germaine Douakle, bizengba mo. Singila mingi na ala. Le seul message que j'ai pour les profiteurs de la nation est que vous pouvez construire les prisons, mais ces prisons vous accueilleront un jour. Ta tene. Acheter la conscience de tout le monde. Na lege ni, Constantin Sombo. En payant contre vous devant la justice tous les biens d'État que vous avez vendus aux étrangers et saisis pour en faire une propriété privée. Vous finirez par tout vomir devant la justice. Tene ni kue la. Et c'est la vérité. C'est la vérité. La justice vous attend. Eh ministre, ministre, je suis la voix des sans-voix. Na lege ni. Mozoko ti zia ngia na be ti ala, singila mingi na mo Ozaguin. Médecins centrafricains. Oui. L'enfant du pays, Régis Souké, na États-Unis. Souké Wilfried, chef de terre. Romaric Baké. Aita ti mbi, afombambi, amolenge ti Be Afrika, apakara na ayapakara so ayeke ma e laso na ya ti tënë so e yeke tene, limo so e yeke sara, e mu na ala singila so ala ga gbani gbani na ndö ti kerembesi ti ma atënë ti kodro so e yeke tene, e mu na ala nzoni gango. E tene laso e yeke sara tënë na ndö ti dossier spécial Enerca, e yeke luti mingi na ndö ti gestion ni so, e yeke za didisinga ti e ti kerembese na ndö ti zo wa, na ndö ti PCA ni, na ndö ti directeur, tënë ti so ala yeke bongbi maboko na maboko titene ayo ndokua ti kango wâ ti dada so na nduzu. E yeke sara ye so e iri ni atene récapitulatif titene e recadrer débat ni. Tënë ti so na ya ti lango so e yeke luti mingi na ndö ti ala. Tatara ti e ayeke luti mingi na ndö ti ala titene amolenge ti kodro ama ya ni nzoni. Alors limo ti e ti laso ayeke récapitulatif ti aye so kue, atënë so kue e tene titene azo ama, et puis e yeke sara ambeni arévélation na ya ni. So ala yeke ma tënë ti so, tongana e londo depuis ti dekongo aporter, tongana so ambuzu atene na yanga ti mbuzu poto aporter agba ti afruit. E dabe ti ala, bendo ti gigi ayeke ma e, azo mingi ayeke ma e, akota azo na ya ti dunia mobimba, amolenge ti kodro ayeke ma e. Ataa so na mbage ti sese ti Be Afrika, ada gbu yanga ti azo kue pepe. Mais azo mingi ayeke sara tënë na ndö ni. Banda ni lo so kozo na ye kue e tombela. Tongana ti so ala baa ambeni a-ita asara ye so e iri ni atene MP3 ti limo ti wamungo wango na gbia ti kodro so ayeke Fidèle Ngwandika. E hunda na a-ita so ayeke ma e so amaîtriser atechnicité, amaîtriser outil informatique nzoni. Ala sigi na e MP3 ti limo ti laso so e yeke sara. Et puis na MP3 ti alimo so kue e sara na ndö ti Enerca, ayeke na ndö ti kerembesi ti ala sigi na ni. Et ala tokua ni na Bangui titene azo ama ni. Parce que tant que acentrafricain alondo nda ti avenir ti ala pepe, nda ti gigi ti ala pepe, nda ti intérêt ti ala pepe, mbeni ye oko ayeke changer pepe. Mbi ti mu na ala mbeni toli, kozoni ti linda na ya ti alondorongo sango ti e. E yeke ma tënë ti Afrique du Sud, même kodro ti e sese Be Afrika ague mingi na mbage ti kodro sese Afrique du Sud titene awara aye so amu ni atene compteur prépayé. Mais alondo tongana nyen? Ando na lani kâ na kodro sese ti Afrique du Sud, ala kue ayeke na aparaba tongana i. Ala yeke na aparaba ti wâ, wâ ayeke za pepe, adélestage ahon ndo be ni. Asi na mbeni ngoi, ala décider, ala sara mbeni révolution, mbeni révolte sociale so ala décider atene Sud-Africain oko apayer wâ pepe. Et révolte ni asungba amu ya ti kodro kue, ala ke ti payer wâ. Et so ala ke ti payer wâ, ndokua ti kango wâ ti dada ti ya ti kodro ni awara agba ti adifficulté, lo yeke gue fade même ti ti. Ayeke tongaso si akota azo ti kodro ni amu nzoni résolution. Et na laso so mbi sara na ala tënë, lakue aproblème ti wâ ti dada so acauser na kodro sese ti Afrique du Sud pepe. Est-ce que ye so apeut ti si na e? Est-ce que lakue acentrafricain apeut ti londo? Mbi yeke na prétention ti ke ni wala ti ke pepe tënë ti so e kue e yeke gi amara, e yeke apeuple tongana ala. E baa na ya ti histoire ti e na temps ti Bokassa, ataa so ayeke régime dictatorial, asi mbeni temps acentrafricain atene stop, gi nda ti nyen? Tënë ti tenue. Azo alondo, et révolution achanger ye mingi. E croire que asi mbeni ngoi acentrafricain ayeke londo. Ala baa avague ti amouvement so mbage na mbage, atënë so azo ayeke tene mbage na mbage, mbi duti mbi baa ni, mbi he ngia, mbi tene oui, e yeke sara tënë so azo ayeke ma e. Pourquoi? Tënë ti so lakue tongana mbi yeke sara ka tënë, mbi tene aye so kue e yeke sara so, c'est un combat qui s'inscrit dans la durabilité. Ayeke gi la oko oko, le ti ngbako oko oko si ayeke si dame-jeanne. Ayeke si ande mbeni ngoi acentrafricain ayeke mu responsabilité ti ala. Donc ayeke na e titene e choisir lango ni so pepe, mais e yeke continuer, même si azo apenser que azo ayeke ma e pepe, e yeke continuer titene e si na mbeni ngoi so azo ayeke ma e. E hinga que azo alondo, mais ada azo alondo kue pepe. Ambeni alondo na ya ti émotion, ambeni aye ti gagner temps, mais e ngba ti continuer na ni jusqu'à ce que ayeke tongana kugbe ti mango, ayeke tongana mango na li ti keke. Asioni ni ayeke tingbi, anzoni ni ayeke ngba. Ayeke tiri so ayeke gue, kodro ti e ayeke londo. Mbi ma na be, mbeni jour e yeke si na niveau so culture ti résultat ayeke si na ya ti kodro ti e. Mais il faut ambeni azo ayeke daa so ayeke mu risque. Titene adondo ti ala, titene adogo ti ala, titene ahumilier ala, risque ni mbi yeke mu ni. Mbi rassurer acentrafricain. Mbi yeke baisser la oko bras pepe. Mbi yeke kiri na peko pepe. Mbi sara ni ayeke koso si mo fâ ni, mo te kanda ni ape. Mbi sara ni titene ambeni a-ita so ayeke londo e na ala ayeke sara kua oko so agi mbi oko ape. Azo ayeke daa gbani na peko ti mbi. Amama, ababa, ayaya, angambe, akoli, awali, amolenge, gba ti azo. So e na ala la ayeke sara kua ni. Ti mbi ni, mbi ti mbi gi watokua. Zo so ayeke londo, acentrafricain so ayeke na peko ti mbi so ayeke azo so ayeke na souci ti kodro ni. Parce que ala bi le ti ala mbage na mbage. Trop c'est trop. Akara ala si ala tene kerembese. Ani toka gi mo, mo yeke tongana enveloppe. Ani zia tënë na yanga ti mo, mo tene tënë na a-ita ti ani. Parce que ala la ayeke pusu titene ye ni ague na dawa. Et e ma na be, ye ni ayeke gue na dawa. Alors laso tongana e yeke hunda tere ti e, awâ so ayeke ka na e so, atene mo yeke payer wâ na yanga da ti mo, wâ ti dada, par mois 100 000, par mois 200 000, par mois 300 000. Mo londo mo gue na Enerca, mo hunda ala mo tene wâ ti 100 000 so, wâ ti 15 000 so, wâ ti 3 000 so areprésenter nyen? Ala sara na mo acalcul ni. Zo oko ayeke londo ape. PCA ti Enerca ayeke londo ape, DG ni ayeke londo ape, zo ayeke londo pepe. Ça veut dire que mo yeke vo nzi, mo yeke vo mbana, et puis mo vo ni, mo yeke wara wâ ni pepe. Wâ ni ayeke servir mo pepe. E doit ti continuer na ya ni. Il faut e mu responsabilité ti e. Si laso mbi tombela, mbi tene a-ita so amaîtriser aye so a iri ni atene outil informatique, ala mu atënë so tout na ti clé USB. Atokua ni ayeke na PK12, na Gobongo, na Combattant, na ando, na aplace ti kango acassette. Aza ni titene amolenge ti kodro ama. Tongana ala ye ti londo tënë ti vie ti ala, tënë ti avenir ti ala, tënë ti intérêt ti ala, ala yeke londo naturellement parce que ala trouver que ayeke sara ngia na ala. Mbi yeke fa laso na ala ambeni alimo. Mbi yeke fa na ala da ti DG. Ala yeke baa comment tere ti da ti lo ayeke ngoro na wâ ti dada so afinancer ni na 17 milliards titene azo abaa ndo, abaa wâ na ya ti akota artère ti ville ti Bangui. Mais lo mu ni lo gue lo ngoro na tere ti da ti lo. Ala yeke baa da ti PCA so wâ ti dada ague jusqu'à na yanga da ti lo. Et pourtant kota alege, mo londo jusqu'à 5 Kilo wâ ayeke da ape, mo londo jusqu'à Gobongo wâ ayeke da ape, mo londo jusqu'à PK12 wâ ayeke da ape, mo londo, mais wâ ahon na kete kete ruelle so ayeke yanga da ti lo. Est-ce que e ye kodro ti e, e so zo ape ti zi yanga ape? Même mbi yeke zi yanga jusqu'à ti gue na ni. Mbi rassurer ala. Ala baa comme mbi serein. Mbi yeke gue na ni. A-ita so ayeke londo ti porter aprojet so e yeke baa ni. Mais tongana ala arriver ti porter projet ni tonga ti so e ye titene aporter na ni pepe so, e wani e yeke londo ti porter ni. Parce que zo oko oko ayeke na kate ti yo projet. C'est pour ça que e tene a-ita ala wara souci pepe. Ala yeke baa akundu ayeke londo mbage na mbage, ayeke sioni pepe. Il faudrait que akundu alondo, même ayeke 10, ayeke 20. Essentiel ni ayeke titene kundu oko oko atteindre objectif ti lo. Mbeni kundu apeut ti atteindre pepe, ambeni apeut ti atteindre. Parce que ala hinga titene amara ti aprojet tongaso, il faut azo aduti fort. Azo aduti na capacité titene même apika ti gere ti ala, ala ti, ala londo ala gue. Et donc azo ayeke ande da titene aporter projet ni. Donc tongana même ambeni a-ita wala ayeke da so ayeke prêt titene alondo aporter projet ni, e yeke mu maboko na ala, e yeke soutenir na ala. E na ala e yeke sara kua maboko na maboko. Nda ti wâ ti dada, nda ti ngu, nda ti akapa oko na oko. E yeke gue jusqu'à na aniveau ti aministère ti santé. Est-ce que ala hinga que ministère ti santé, par exemple, ayeke seul ministère so nginza ahon ndope ni? Aprojet ayeke daa, aye ti CNLS, agba ti aye. E zi le ti ala, ala yeke comprendre atene non, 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 ayeke trop. Mais e yeke obligé ti zi le ti ala. E yeke gue na ni kapa na kapa titene ala comprendre. Ambeni azo amu barambo, amu mbata, ague abaa ya ti aprojet, awende tere ti ala daa, mo yeke ma tënë ti ala ape, mais ala yeke te nginza tongana karako. Mbi fa na ala limo ti da ti comptable ti mairie. Pendant 15 ans lo gue na vacances ape. Ala baa da so lo yeke nda, da ti étage, mo tene c'est pas possible. Impossible ape. Mais Enerca ni ayeke tambula ape. Mais ayeke aye so e yeke tiri ngbanga ni. Ngbanga ti e si e londo, e londo justement ayeke titene aye achangé. E londo ti tiri na zo pepe. Ayeke guerre ti personne pepe. Ayeke guerre ti a-individu pepe. Loin de là. E londo ti combattre mbeni kamba poroso pepe. D'ailleurs, après vérification ti lo, PCA ni, lo yeke na ya ti kamba poroso pepe. Kamba poroso so a attribuer lo na ni so, lo yeke na ya ni pepe. Héritier, lo ayeke même na ya ti mbeni section, sous-section pepe. Donc ayeke gi arrangement na mbeni aniveau. Lo yeke na ya ni pepe. Donc e ye acentrafricain côté so e duti clair na ni. Et puis tongana ti so mbi tene na ni, e sara tënë ti kamba poroso pepe, e sara tënë ti amolenge ti kodro so a gérer société so a confier na ala. Et que ye ni ayeke na lege ni pepe, si e yeke dekongo na ndö ni, risque ni ayeke mingi. Atrahison ayeke daa, aye mingi ayeke daa. Mais vie ti koli na ya ti tiri ti koli ayeke tongaso. Dès que mo yeke londo ti sara poroso, mo kpengba pepe, trahison ayeke londo na ya ti propre famille ti mo. Ayeke londo na tere ti mo. Apeut gue mbi jusqu'à même amolenge ti mo, a-ita ti mo, baba oko, mama oko, tout est possible. Mais il faut mo hinga gi que tongana mo londo nda ti mbeni intérêt ti so ayeke intérêt noble, mo assumer ni jusqu'à la bout. Et mbi yeke assumer intérêt ti mbi, mbi yeke assumer tiri so mbi yeke tiri. Ayeke ndali ti kodro. Mbi yeke kiri na peko pepe. Laoko pepe. Et puis laoko mbi kiri na peko pepe, si mbi ga ti kiri na peko na kota lâ. Mbi yeke na prétention titene na ya ti tiri so mbi hinga ndo mbi ya mo, mbi hon agba ti amolenge ti kodro pepe, non. Au contraire, grâce na ala laa mbi tene tënë so. Grâce na wango ti ala. Azo so ayeke iri mbi, amara ti azo so kue a iri mbi so ala hinga ala. Gbani mo tingbi yanga ni kete kete, a to keke wâ so mo za gbe ti ngbongo amu. Donc ala laa ala yeke mu mbi so mbi yeke ngbongo. So mbi yeke peut-être na ndara pepe, mbi yeke peut-être na kode pepe. So ye mingi atia mbi. So mbi wani mbi kpengba pepe. Grâce na ala laa mbi yeke mu ti sara na kua so mbi yeke sara so. Donc il faudrait que ala continuer ti kporo mbi titene mbi mu nzoni si amolenge ti Beafrika, a-ita so ayeke na ya ti dunia mobimba ate nzoni nyama ti ngbongo so abio ni agbu pembe ti ala pepe. Kusala ni angba titene atambula. Aye so kue e yeke sara so ayeke titene récupération politique aduti da pepe. Mbi yeke na ya ti kamba poroso pepe, mbi tiri tënë ti zo pepe, wala mbeni homme politique aluti na peko ti mbi ti pusu mbi pepe. Kamba poroso ti mbi ni na Centrafrique. Intérêt ti mbi ni na nga ti acentrafricain. Tënë ti wâ ti dada so abaa acentrafricain tout sans exception, y compris même ala so ayeke na ya ti kundu ti gbia ti kodro. Puisque ala yeke na courage ti zi yanga ti sara tënë pepe, mbi londo. Et puis mbi yeda na risque ni. E yeke gue na ni. Et mbi penser, mbi banza ngoi ti changement ni alingbi awe. Alingbi awe. Ayeke duti ande dur, difficile, parce que ayeke asystème laa si e yeke brisé ni. Et na ya ti asystème azo mingi ayeke na ya ni. Azo mingi ayeke capable titene akungbi zo. Et donc e ye titene ala kungbi titene Centrafrique ahunzi oni popo. Donc kungbingo ye ni so ayeke noble, ayeke pendere kungbingo ni, e yeda na ni. Donc e rassurer acentrafricain que e yeke gue na ni jusqu'à ce que ye ni achangé. Et e yeke déterminé titene e gue na ni. Ala rassurer tere ti ala. E mu singila na ala so kue ayeke soutenir e. Ababa, mama, azo so tout asoutenir e. Singila, maboko na maboko si e lingbi titene e mu siriri na li. Alors a-ita ti mbi amolenge ti Beafrika, e kiri na contexte ni. Enerca e tene ayeke mbeni société so capital ti lo ayeke 4 milliards 800 millions. E ye acentrafricain ama tënë so bien, e tene 4 milliards 800 millions. Masse salariale ti Enerca ayeke fixe ape, ayeke varié. Parce que ala yeke recruter toujours. Ala ngba ti recruter, mais on comprend pepe, ala yeke recruter. Mais ayeke na ya ti 200 et quelques millions. Masse salariale ni laa. Kozoni si PCA so ayeke Dokoula na DG ni so ayeke Bendima aga na li ti Enerca, ala yeke lani na problème ti état financier. Lakue ala sara état financier pepe pendant des années, difficulté ayeke daa. Ala sara ni pepe. Et so ayeke taa tënë, ayeke taa tënë, e sara limo de père na ndö ti YouTube. Donc état financier ayeke daa pepe. Mais ala yeke intelligent. Ala yeke intelligent parce que le PCA ni quand même, donc mbele ministre ti finance. Donc lo hinga comment état mauru ni, tant que état financier adaa ape, ala peut ti wara pata ape, ala peut ti wara ye oko ape. Ye kue ayeke bloqué. Et donc, intelligent, puisque lo maîtriser arouage ti état mauru na ye. Ala sara état financier, ala remettre ni. Donc, bilan ayeke sigi chaque année. A permettre na ala titene ala sara nyen? Ala hunda crédit na banque. Banque so ala tourner le ti ala na mbage ni ayeke ndo wa? Ayeke CBCA. Ala hunda kozo ni crédit ti 1 milliard 300 millions. So ala ke hunda ka. Et crédit so ayeke hunzi na avril ti année prochaine. Et donc, crédit ni ayeke hunzi, mbeni deuxième crédit so déjà ala contracté. Lo ke ku titene ahunzi awe si ti so ni so a continuer ka. Donc, même si agi mbeni fini équipe aga, équipe so ayeke ga, lo ga ti linda gi na ya ti gestion ti crédit, adette ti Enerca so, équipe so actuellement aza na sese, donc ayeke comme mbeni deuxième crédit ti 3 milliards na niveau ti CBCA. Abongbi na adette so Enerca ayeke na ni mbage na mbage tënë ti so lo doit 1 milliard et quelques na OCCS par rapport na allocation familiale. Lo doit aussi ambeni anginza mbage na mbage, abongbi adette ni so tout ayeke na li ti Enerca 7 milliards 487 millions 288 376 francs CFA. Avec précision, Kerembesse atene tënë ayeke à peu près ape. Ça veut dire que ayeke ni la. Donc, ala vérifier anyen, ala ke wara montant so de façon exactement. Alors, laso même apersonnel ti Enerca abandonné à eux-mêmes, aye ti allocation, aye ti arbre ti Noël, aye so ala hinga ti ala ni pepe. C'est dommage. E sara na ala tënë ti logiciel Webs so a coûté 100 millions, so ala faire payer na Enerca. Ala gue na ni na avenant, mbi a augmenté jusqu'à 400 millions. Mbi préciser bien, jusqu'à 400 millions. Laso logiciel so aservi na ye oko pepe, parce que même abase de données, aclient, nginza so ala doit, akiri ti ala anyen, aperdre ni, Enerca aperdre ni tout. Donc lo sara gi pilotage à vue. Pourquoi ala sara ni tongaso? Est-ce que c'est à dessein? Est-ce que c'est calculé, c'est manipulé? Mbi hinga pepe. Donc ala abandonné aclient traditionnel ti Enerca, ala gue plutôt na peko ti agros poisson, so ayeke Ledger, so ayeke aLibanais. Ala so ayeke Ngumba, Grand Café, na Rayan. Donc ala sara tout, ala installé na ala ye so ayeke haute tension. Ala yeke na wâ 24 sur 24, c'est-à-dire que ala privilégié ala plutôt que ahôpitaux. Plutôt que ahôpitaux, parce que même na ya ti intervention ti aDG ni so ala gue asara na ndö ti Kerembesse ti asewa a-ita ti MCU na lá yenga so ahon, ala tene aza wâ ni na Mbaïki, mais hôpital Bimbo ti Domitien ala pense. Donc ala privilégié a-ita a-Libanais so. Pourquoi? Parce que na pekoni faranga. Kota nene nginza ni so ayeke, facturation ni so ayeke payé so ayeke daa, mais a ti gbengbingo ni so ague na ya ti bozo ti ala so ayeke daa. So ala expliqué ni na acentrafricain pepe. E za na ala titene ala wani apprécier. E sara na ala tënë ti société Ezingo. E sara tënë ti société Ezingo so après azo adécouvrir adekongo, ala transformé ni na société Novatisal Centrafrique. E sara tënë na ndö ni. Ayeke aye so asara si. Oui, Prudence atene si mbi peut za téléphone na silencieux ape. Mbi yeke za na silencieux, mbi gbu gere ti ala. Ala hinga ala sara tënë, e ke ma ala. Ala laa ayeke apatron, apatron ti azo so ayeke ma e ayeke ala. Ala suku e sara tënë. Merci Prudent, mbi za na silencieux awe, singila. Société Ezingo so lo ga après atransformé na Novatisal Centrafrique. Mbi yeke na atémoignage. Laso tongana ti so mbi sara tënë so tongana atene Kerembesse mbi tene so. Enquête nationale versé ni, mbi versé ni. Na atémoignage so ambeni amolenge ti ya ti kodro so asara kua na Enerca, ala gue abaa lo ti lo linda ti Ezingo, parce que lo ke awe, ague mbi aga problème jusqu'à atumba lo na kua. Atumba lo na kua. Atémoignage aga. Témoignage vocaux même. Alors, Novatis, c'est-à-dire que ala créé société na ya ti société, ti combattre société, ti wara kobe ti te, ake aye so i tene i mu gba ti exemple na ndoni. I sigi gi na yanga tongaso ti tene ala ma, ala gonga ala mu iri ti ambeni azo so ake gérer ambeni société, ake directeur technique na ya ti ambeni société na ya ti ville ka, aza na ndoni comme étant gérant ti ye ni, et puis ala signé mbeti na iri ti lo, ti wara kobe ti tene ala te. Amau. I sara tënë ti mbeni facture. So, i mu gi tapande oko. I tene, ala payer mbeni facture na société ni. Gbu gi ti ambeni ita ke i ndo ti tene, i tene na lo, i tene baa, ouais, c'est bon. Alors, mbeni facture ti 98 millions 381 322 francs. So ayeke facture ti Novartis sala laa. So, ala wani ala mu gi ye ni na ya ti Enerca, ala tourner aka na Enerca. Si a respecter procédure ni ape, parce que lo so lo yeke contrôleur financier atene ni ke aviser ni pepe. Ala ngoro PCA ni, lo laa lo aviser, et puis DG asigi na nginza ni, amu ordre asigi na nginza ni, et puis ala koto ya ni, donc karako na sindi ala bi na yanga ti ala comme d'habitude. Bon, puisque actuellement so ala yeke gi peko ti azo, ti gi ti hinga azo so ayeke mu a-information ni na ye so, ala yeke gue aussi ti tene ala accuser contrôleur financier ni, abaa ala. Tongana ala yeke na preuve ni, ala débrouiller na ni, tongana ala yeke na preuve ni pepe, Kerembese avancer. Parce que mbi Kerembese mbi tene na ala, mbi yeke na ya ti téléphone ti ala, mbi yeke talon ti poro ti ala, mbi yeke lunette ti ala, mbi yeke cravate ti ala, mbi yeke veste ti ala, mbi yeke auto so ala yeke kpe na ni, mbi yeke akete akete andeko ti ala ni tout. Donc mbi hinga ye. Mbi hinga ye. Donc ala besoin ti accuser zo mbage na mbage pepe. Alors, i londo na ndö ti so, i ti na ndö ti nyen? Mauvaise gestion managériale. Problème ti Enerca ayeke problème ti mauvaise gestion. Tënë so mbi tene, mbi hinga que akota homme politique ayeke ma mbi. Gbia ti kodro ayeke ma mbi. Mokonzi ti ngorogbia ayeke ma mbi, ala so asara nzara ti ga gbia ti kodro kekereke, ala yeke ma mbi. Mbi zi parenthèse et puis mbi ngba ge na ndö ti parenthèse so. Histoire ti kodro ti e afa na e atene, chaque fois so na ya ti société ayeke sara promotion interne, c'est-à-dire que zo ni acommencer planton biii, lo gue lo ga DG ti société ni, généralement azo ni ayeke amauvais gestionnaire. Parce que il faut mo zo, mo yeke na aptitude, mo yeke na capacité ti diriger ngo société, si mo diriger société ni. Sinon, apeut de l'intérieur, ala sara promotion ti adirection technique so ayeke nda ti société ni, zo ni apeut ti gue lo ga DT, lo ga so, lo ga so, directeur ti distribution, il n'y a pas de problème. Mais deux postes ayeke daa tongana asociété d'État so ayeke na ni. Directeur général, il faut agi mbeni vrai gestionnaire. Vrai gestionnaire, même si ayeke de l'intérieur ou na extérieur, asara appel na compétence ti amolenge ti kodro so ayeke na extérieur. Ala so amanda gestion, ala ga ti sara kua. Directeur commercial, ala éviter aye ti amawulu ti élévation intérieure so, agi vrai zo so ahinga ye so a iri ni atene force de vente. Zo so ahinga comment lo peut ti diriger ti gestion, ye so, commercial ti entreprise. Ayeke gi si ye ni apeut ti mai. Enerca ati par rapport na apropre amolenge ti lo so lo wani lo former ala. Ala gue amanda mbeti, or ala gue amanda comment ala peut ti ga ti nzi lo, ti kinda lo, si ala yeke kinda lo ti lo. Baa Enerca problème ni laa. Ala mu DG, ala mu directeur commercial, ala mu azo ni tout, ala yeke riche ahon Enerca. Bien ti ala, patrimoine ti ala, abungbi ni tout apayer dette ti Enerca. Et puis Enerca alondo. Comment mo yeke directeur commercial, mo yeke so, mo yeke so, et puis en deux temps, trois mouvements, mo bâtir ada so ayeke terrible? Est-ce que ayeke possible? Donc ala baa ayeke cause ni laa. Donc ti tene, avec le temps, même si gbia ti kodro lo sara semblant que lo ma ye, lo yeke ma ye ape sans cas, parce que lo kue lo yeke te aye ti lo na ya ni, ala excuser mbi parce que ayeke vrai. Puisque tongana lo te ye ape lo mu décision, tongana ye andu lo ape lo ke quand même, parce que lo yeke te ye daa, lo kue lo yeke ma nzere mo daa, lo yeke zi yanga ape. Alors en temps normal, agi a-Centrafricain, a-Centrafricain laa amanquer ape ti duti directeur général. Mbi tene ka, mbi tene tongana kodro ayeke na pau, na paraba tongana kodro sese poto dunia mobimba so, ayeke iri a-intellectuel, aye so, aspécialiste ti chaque domaine. Tongana ayeke électricité, agi ameilleur a-électricien. Problème so ayeke tongana arésoudre. Tongana ayeke amédecin, agi ala. Tongana ayeke aso, agi azo oko na oko na ya ti domaine. Mais ti e ti ka ayeke ni pepe. C'est pour ça que ça surplace. Alors, donc, problème ti Enerca ayeke problème ti gestion. Amu DG aga na lo. Lo kue, lo ke zo so lo sara kua ni na ya ti société ni, lo hinga société ni bien, mais lo ga DG, c'est comme si lo hinga société ni pepe. Donc, parfois, lo ke sara ambeni, c'est comme si lo hinga société ni ape, dango ti lo la. Or, lo hinga ni, lo hinga arouage ni. Lo hinga comment atengo ye ni, et puis lo ke favoriser tengo ye. Amu PCA. Mais PCA ni, lo ke vrai yake. Mbi tene depuis toujours. Déjà même, langage ti lo, sarango tënë ti lo, c'est un yake. C'est un yake. Et donc, lo ga na esprit ti tene lo aider société ni ape, lo ga ti kinda société ni. Et là, quand même, ndo so tout lo sara kua daa, lo aider ni ape. Ndo wa laa lo aider ni? Donc, gbele gbia ti kodro aga lani ti ti, ati lo hon na, ok. Ok, là, lo hon. Bon, so ayeke Ancien Testament, lo ti ando ni pepe. Mais e sara tënë ti ngoi so lo yeke na ni na ndo ti société so. Lo nyen laa lo sara? Tongana e yeke baa comment marché ti gré à gré ti 100 et quelques millions, ti 200 et quelques millions, so lo yeke mu na azo, or lo hinga aconvention ni bien, lo hinga apialo ni bien, lo hinga atondo ni bien. Ça veut dire qu'il est dangereux. Gba ti aso, amarché ti gré à gré so lo wani laa lo avaliser, lo mu na azo. Lo mu na azo. E yeke ti ando ti so pepe. Fade e yeke kiri ande na ndo ni. Ala licencier, e sara tënë ti licenciement ti 43 contractuels. Licenciement so ala dekongo na ndö ni. Mais a-ita ti mbi, aye apakara na apakara so ayeke baa ni, ayeke mabe. Mbi wani mbi publié na ndö ti kerembese ti mbi na ya ti lango so asara quelques jours. Mbeti buku na ndö ti azo so alicencié ala so, 43 personnes. Ayeke azo so asara kua na ya ti société, ayeke acontractuel so ala ga, ambeni aga na afaux mbeti, ambeni aga na avrai mbeti, mais toujours est-il que amu ala. C'est-à-dire que ala wani laa ala installé mafia ni, et puis ala ti ke mafia ni na kota laa. Ala mu ala intégré ala na ya ti aprojet, ala yeke sara kua na ya ti projet ni, mais ayeke payé ala na ndö ti compte ti Enerca directement. Et tant so projet ni ahundi, ala ngba toujours na ya ti Enerca. Et adoit ti reverser ala, il était question que ala asara contrôle ti aye, ati gue ti contrôler aye, ati baa so, oh, mbeti ti ngu ti ambeni ayeke na lege ni pepe, ambeni asigi na ambeni amakanda so ayeke clair pepe. Nombre ti ala 43 personnes. Ala ye ti tumba azo ni. Inspection générale ti travail atene non. Ayeke azo so, ton ti so ala gue atene na ndö ti kerembese ti a-ita ti MCU atene 2 ans, ayeke 2 ans pepe. Déjà ala yeke tene vene, ton ti so ala gue ku, akuta baba, ayeke tene vene. Ambeni asara 8 ans, ambeni asara 7 ans, ambeni asara 9 ans. Donc, inspection ti travail atene na ala, atene non. Puisque azo ni aninga, seul ye so ala peut ti sara ayeke titene ala reverser ala, c'est-à-dire que ala changer statut ti ala. Tongana ambeni fade ayeke chef de service, akiri na ala peut-être kpalokpo, ambeni ayeke ton so akiri na ala planton, au fur et à mesure. Mais société abata ala, parce que société ayeke na capacité titene amu ala na kua pepe. Dokula Wataka. Lo monté ya ti li ti DG Bendima, Bendima kue, puisque ala yeke matériel, ayeke a-ita laye, ayeke akue, ayeke asewa laye. Allez, ala monté procédure, ala tumba 43 personnes. Malgré so, inspection générale ti travail ake na ala. A 43 personnes so aconstitué tere ti ala mu tënë, ague na dawa ti ngbanga. Na ngoi so mbi sara na ala tene, Enerca adoit ti payer na ala 95 millions. Asigi na mbeti jusqu'à a bloqué auto na ye, ti bloqué ngo auto na ye tout, tout, tout. 95 millions. Est-ce que ala yeke sûr fade ton nginza so amu na ya ti bozo ti DG ti Enerca, na ya ti bozo ti Dokula, apesi na niveau so? Mauvaise gestion. Mauvaise gestion managériale. Makeso oko pepe. Ala tumba mbeni ita molenge ti kodro so ayeke Jean-Louis Yapende, mbi sara tënë ti lo na ya ti lango so na yenga so ahon. Na ya ni pour motif atene refus d'exécuter les fonctions, hein, atene d'exécuter les ordres liés à ses fonctions. Baa motif ni la. Zo asara kua na ya ti société. La oko lo wara blâme pepe. La oko lo wara ye pepe. Même règlement intérieur atene tongana et réellement asara na mo paraba na mara ti motif tongaso, donc ake tumba mo sans que afuta na mo ye. Mais titene mo si na niveau so, c'est-à-dire que ablâme mo déjà une fois, mo wara ambeni asanction. Mais lo la oko lo wara ape. Donc du jour au lendemain ala décide ti tumba lo. DG na PCA atumba lo. Lo gue na ala na procès. Actuellement so ayeke na ni ala ye na ga ngangu jusqu'à na niveau ti cour ti cassation. Lo gagner aprocès na kozo étape, deuxième étape, cour cassation ni kue gi même lo gue ti gagner. C'est-à-dire que ayeke défa na lo kota nginza. Surtout so parce que PCA na DG ala hinga kua ti ala, ala hinga texte pepe. Ala yeke sara mbana na place ti kua ti ala. Personnel ala yeke sara na ala mbana. Donc laso tongana bongbi aso tout so, Enerca doit gba ti nginza. Gba ti nginza. Société ni, recette ti lo ayeke mingi pepe, mais dépense ti lo ahon ndo mbeni. Mais lo yeke na agba ti aprojet. Aprojet ti projet chinois, bado, ye so Banque mondiale. Gbara ti projet, aprojet saoudien, mbi sara na ala tënë ti groupe G5, puissance 5 MVA so, mbi sara na ala tënë ti groupe G3, puissance 2,5 MVA, mbi sara na ala tënë ti groupe G4, puissance 2,5 MVA. Amu 1 milliard, même si ala pika ya ti 1 milliard et quelque ni, mais ala lekere groupe ti G3 so na groupe G4 so. Est-ce que la oko adémarrer ni? Wâ aza? Problème ti délestage ahon ti na ndo wa? Est-ce que réellement ala lekere ni? Wala asara gi mise en scène? Wala ye ni ayeke nyen? Mbeni organe na ya ti kodro ti contrôle aye daa ape. Mbi gbu gere ti ala. Mbeni organe ti contrôle na ya ti kodro ti e daa ape. Mbeni organe ti tene adoucissez quand même na ya ti kodro ti e daa ape. Mbeni zo ti ordre quand même ti tene non, trop c'est trop, adoucissez daa ape. Gba ti aprojet so na ya ti Enerca so aservi na nyen? Pourquoi la oko e gi projet me? Wâ aza. Parce que ala yeke te a-ita na ya ni. Me mbi dekongo so a-ita ti mbi asara effet. Na ya ti Enerca ala décide ti tene, parce que lo DG na PCA ni, na ambeni afomba ala so, na ya ti aEzingo na aNovatis na anyen ti a-ita mauru ni so, ala yeke mu apropre auto ti ala ayeke louer na aprojet. Jusqu'à ala décide ambeni aprojet ni, da so ala mu ni ala loger na ya ti Enerca. Donc azo ni ayeke na ya ti Enerca, ala couvrir azo ni. Donc azo ni ayeke payer ambeni adroit pepe. Même da ala louer da pepe, mais ayeke louer gi na Enerca, donc ague na ya ti bozo ti ala. Ambeni aimpôt, ambeni aye ala yeke payer pepe. Et so kue so ayeke manque à gagner. Tout simplement parce que PCA ni, lo hinga comment finance ti kodro ti e afonctionner. Donc lo rumba te finance. Angbera dribble ti Okocha so. Mais gi na temps ti Mbappé, est-ce que apeut ti continuer? Baa ala baa aréalité ni la. C'est dangereux. Ala gue ala zia auto ti ala ni kue ka. Mais mbeni ye ada so mbi ti tene na ala so ayeke ti biri la. Ka kerembese ni ayeke ngia ape, ton kerembese ayeke banda ti ye so, kerembese ayeke sara kua ti propre. Ye gi za didi singa ti kerembese na agbi ti agere ti azo na anyen tututu, mbi e publier ni après. Ala ma information so bien, mbi e mu so. Ala baa mbeti so. Ala baa mbeti so. Il faut mbi za ndo so, voilà. Oh, adengi. Adengi. Après mbi e publier ni, ala baa ni. Ala baa ni. So ayeke mise en demeure. Mise en demeure, ala baa iri so ana fin ni so. Ala baa iri so ana fin ni so ti gbe ni so. Ala baa ayeke mise en demeure. So DG ti Enerca asara ni biri. Mbi tene na ala bien biri. Lo signé ni na afournisseur ti Enerca, ala so kue amu nginza na ti ti Enerca ti livrer aye na Enerca. Mais laoko ala ga na ni pepe, ou ala respecter délai ni pepe. Donc lo mu na ala délai ti 48 heures. Liste ti ala la mbi mu so, mbi fa na ala so. Na ya ti liste ti ala so, lo so iri ti lo ayeke na fin ni so, lo yeke mbeni fournisseur, lo wara kua biri. Ala ma ni, lo wara kua biri. Est-ce que lo sara accident cardiaque? Wala ye ni ayen? Mbi bi ni, asara mbi vundu, me mbi bi ni. Selon a-explication so e ma, atene ala na niveau ti ala na ya ti groupe ni kâ, donc parfois ti te ye, ala yeke mu iri ti société ti lo. Ala yeke za na ndö ti aye atene lo laa lo livrer, ala yeke nguru parfois, ala yeke mu ni na iri ti lo. Et atënë so e tene ayengere tellement ndo, ayoro iri ti lo na ya ti aye, ala mu aye ni ague na ni na lo. Est-ce que ayeke ndani ni laa? Kerembese asigi ti lo na ni o. Liste ni asigi biri, ala signé ni biri. Me mbi wara document ni, mbi e publier ni. Mbi e publier. Ala baa mbeni ani so ada so, mbeni société na société Le Bélier. Achat d'un fourniture, d'un groupe électrogène d'occasion, 150 kVA. Mbeni ayeke African Job Concept, conception des bâches, polo brodé. Ambeni ayeke da so achat de groupe électrogène encore d'occasion, Genelec 150 kVA. Lo so toujours gi Bélier ni la, donc société Bélier ni ayeke kiri à tout moment. Mbeni ayeke Miracle Télécom, acquisition de dispositifs pour la mise en œuvre d'un système de secours électricité. Ita so lo wara kui so, lo yeke na achat de cellules protection des transformateurs SM6 type IM et QM 25 kVA. Bon, ala kue non livré, non livré. Donc amu na ala 48 heures. Même si mo vo groupe ni 48 heures, mo ga na ni, ye ni so aye gi tongana. E bi ni na gigi. Kerembese ni. Il faut changer. E londo ge. Titene ala répliquer, ala gue na ndö ti kerembese ti a-ita, ala tente titene amu explication na ndö ti wâ ti a-Libanais ti 24 heures sur 24 heures so Ngumba na ayen so. E tene fade ge, ala préféré ti privilégier. Ala préféré titene ala privilégier a-Libanais, c'est-à-dire que Ngumba, Ryan, na Grand Café, que a-hôpitaux. Parce que ala baa plutôt ya ti bozo ti ala. Ala baa yongoro nginza ti ala. Ala baa comment ya ti ala apeut ti si. Alors, e londo ge, e gue na ala kete kete mu anduru. Alinga zo apeut ti londo na ya ti du lo ga kuta. So problème oko ada ape. Apeut ti bata mo, mo nyon lege gozo ape, native ape, blé di laka ape, siré laka ape. Me kekereke molenge ti ya ti mo yo senge. Problème ada ape. So a problème ape, élévation ada. E yeke accepter ni. Mais a processus ti élévation ada so, zo kue adoit ti accepter ni. Nda ti intérêt ti kodro. Ala baa ndo so, ndo ti DG ti Enerca la. Actuel DG so, ndo so lo lani da. Jusqu'à na 2017 so si lo ga DG so. Da so lo leke na gbiki ti li ti lo. Ala baa modèle ni a traduire da ti zo so asouffrir. Lo accepter ti te pembe ti leke da ti lo. So ayeke na Galabadja 5. Da ti lo so ayeke na Galabadja 5. Donc didi singa ti kerembese atika. Baa di mo ni na drone ti ague amu da ni. Ala baa so ayeke gbagba ti lo, actuellement gbagba ti lo laa, na ye so so laa, golf laa. Ala baa lampadaire solaire so. Lo peut ti za ti lo wâ na devant ti ahôpital. Na alege normal ape. Ague yanga da ti DG kâ, rek laa lo hinga sara kua ni. Abaa kua lo ngoro ni. Alors, na mbi gbu ge ti akete, mbi yeke za na ala titene ala baa ni, e yeke ge titene e vunga ya ti sango, e leke si aye ni ague ngbe, aga nzoni ndali ti amolenge ti kodro. Alors, donc, didi singa ti e ti kerembe sata ti sara kua kete. Donc, asara mbeni kete kete vidéo, ala baa ni. Ala baa ni. So da ti DG ni ague ngoro ni laa. Ala baa da ti lo. Comment gi wâ ti lampadaire, abaa da ti étage ni kâ, abaa da ti étage ni kâ. Na ye gbagba kâ. Ye ni kâ so. Chien méchant, même berger canadien, soit berger centrafricain ape. Ti lo so lo te gi ngongo ti mo oko, mbana kâ. Donc, didi singa ti ni apeut linda kâ pate, même drone lo peut ti mene ni ton yoro. Lo peut ti mene ni ton lengo ti kâ. Donc, azo ti ni sara gi kua ni tout, tout, tout. Abaa gbagba ti lo. Donc, 2017 na 2020 laa lo leke da so. 2017 na 2020, abaa li ti da ti étage ni. Gbagba ni déjà asara 2,40 mètres. Donc, li ti, ala imaginer déjà da ti étage ni so ala baa. C'est-à-dire que même si lo yeke gagner par mois 10 millions, lo vivre ape, lo te pepe. Mais gi réalisation ti lo oko laa, lo sara ge, lo sara jusqu'à na Bouar, lo sara na ambeni ndo. E za na ala fa titene ala baa ni. Et puis ala comprendre ni. Aza mbi fa na ala ndo ti PCA. Titene ala kue abaa, lo kue kâ ayeke mbana. Ala baa PCA laa. Donc, mbi fa na ala ndo ti PCA ti ala baa gi lampadaire ni. Lo kue lampadaire ni ayeke mbana lo kâ. Abaa lampadaire ni. A ti yanga ti lege ti gongo même na ndo ti gbia ti kodro so, on dirait que a dia ngule. Même gi pupu ayengere ni ati, mais a ti ti lo ni kâ akpengba. Donc ya ni ayeke use. A ti ti lo na a ti DG ni ayeke nde. Ala baa ni, ala baa kuma wâ ti da da kâ 24 heures sur 24 heures. Donc tono, même na yanga da ti DG, na yanga da ti PCA, apeut ti sara morgue kâ. Apeut sara morgue kâ, et puis aye ni amarcher vrai. Ou même asara réanimation. Apeut ti transformer mbeni réanimation na ya ti chambre, mbeni chambre oko ti ya ti da ti PCA, mbeni chambre ti ya ti da ti DG. Et puis ye ni aga nzoni. Bon, mbi fa na ala gi tanga ni so oko titene ala baa ti, mbi peut fa na ala ye ni kue so e sara ni ton. Aye, mbi tene e peut sara kua so même 2 ans et 6 mois. 2 ans et 6 mois. E ke hunzi kua ape. So ge so ando ti comptable so mbi sara tënë ti lo na ala so, lo ke ti gue na vacances pendant 15 ans. Ando ti lo laa, lo na ni ton so. So ge so aye kete laa, so ambeni ti sukada. Mbeni ye so so ONG laa louer ni. Mais ti mbage ti Bimbo so a double ni. Bref, e mu na ala so gi titene ala comprendre, ala comprendre état d'esprit. Azo aga ti servir peuple pepe, aga ti occuper tere ti ala na peuple pepe, mais ala ga ti servir tere ti ala. Limo ti laso aye titene mbi recadrer discours ni. Mbi recadrer ni, a doit ti ga combat politique pepe. Rien à voir. Ayeke amolenge ti kodro so aconfier na ala responsabilité. Asara kua ti ala na lege ni pepe. Akota zo ti kodro alondo pepe. Ayeke na i titene e londo. Ayeke na i titene e mu responsabilité ti e. E ke mu na lege wa, e baa ambeni a-ita alondo atene, oui, il faut asara so, oui, asara so, mais mbi so mbi sara Kerembesse mbi tene urgence ni ayeke tënë ti Enerca. Enerca pour l'instant ayeke urgence. Acentrafricain a doit ti mobiliser. Azo a doit ti londo mbage na mbage. Ya ti Centrafrique a doit ti yengere. Quartier na quartier, vaka na vaka, maka na maka, zo tout a doit ti mobiliser. Ye wa. Apayer facture ape, apayer ye oko pepe. Tongana ti so apasser na Sénégal, tongana ayeke ni, acentrafricain adopter. Tongana ayeke ni pepe, e sara tongana ni. Ndali ti asi Enerca parce que ayeke possible pepe. Na amara ti amosoro so ala yeke na ni, rien à voir, ayeke politique pepe, ayeke social, ayeke crise sociale, ayeke politique ape. Mbeni zo oko ayeke récupérer ni politiquement pepe. Mbi Kerembesse mbi ke na kuruku. Mbeni zo oko ayeke récupérer ni politiquement pepe. Ayeke social. E sara ton nyen? E tene azo aye zi yanga. Il faut e zi yanga. Il faut e mu responsabilité ti e. Il faut e londo. E baa ita asara tënë mbage na mbage. Mais vision ti tiri so e tiri so adoit ti duti cadré na ni, société par société. Ye so ayeke intérêt ti peuple centrafricain. Titene kekereke zo so ayeke ga, n'importe quel zo so ayeke ga, ala so avuru o, ala so avuru pepe o, mais ala hinga atene ye ni avuru. C'est tout. Ayeke tënë ti mbeni ye pepe. A-ita ti mbi, tënë ayeke na yanga ti ala. Mbi sara ye so airi ni atene décor, mbi planté ni awe. E mu na ala tënë, ala intervenir. 00 33 6 59 16 74 69. Tongana ala yeke na kodro wande. 06 59 16 74 69, tongana ala yeke na kodro sese ti Poto. Mo iri ndo, mo yeke na 3, 5 minutes titene mo sara tënë. Mo duti concis, mo duti précis, mo proposer. Apeut ti gue tongaso pepe. Ye ni adoit ti changer. Ala imaginer pasi ti amolenge ti kodro. Na ndö ti droit ti ala na Bangui, ala peut ti réagir pepe, ayeke menacer ala. Aye ti tumba ambeni na kua, asigi na gba ti nginza, ti gi ti kanga yanga ti azo, titene azo azonga tere, ti liguer azo contre azo. Ndali ti ye so ayeke crise sociale. So ayeke normal. So ayeke problème ti société. Problème ti wâ ayeke ye so, tant que wâ ayeke na yâ ti kodro pepe, mbeni zo apeut ti ga ti investir pepe. Ye so e ye ayeke gi wâ. Lani délestage aga, lo ga titene lo hon. Lo ga titene lo ngba pepe. Ngbanga ti nyen si e yeke vivre aye so? E mu tënë na ita so ayeke iri ndo so. Allô? Oui, allô? Oui, oui. Alors, mbi iri ndo mo na ti so mbi yeke ma so vraiment tënë ni enga. Na ye so mbi yeke baa so, pardon, est-ce que mo ke ma mbi nzoni? E ma mo nzoni, ita sara tënë, a-ita ama mo, sara tënë. Vunga gi sango, ma go ti ka pe, sara gi tënë, a-ita ama mo. Papa, mbi yeke mba ti. Ita, sara tënë. Bon, zo abezoin nga ko ti fa iri pepe. Azo afa iri ti ala pe, ala sara gi tënë awe. Ake fa ko iri ape. Parce que ambeni ayeke ti ma iri ti azo ti exploiter ni, sara gi tënë, ita. Baba, so tënë ti. Mbi londo sara commentaire na gbe ti live ti na ndö ti Kerembessé. Mais e peut ti sara tongana nyen titene e saisir wala inspection générale d'État. Quelles sont les voies et moyens pour pouvoir essayer d'attirer l'attention des autorités, pour qu'on puisse essayer de mettre fin à ce type de comportement? C'est de la gabegie. Ouais, la gabegie extrême. Extrême même. La gabegie, c'est juste incroyable. Ce type de maison, je ne sais pas comment ils font pour pouvoir les faire avec les salaires qu'on connaît en Centrafrique, même si c'est une société para-étatique et que ça n'a rien à voir avec la fonction publique. Je pense que les salaires sont majorés. Comment est-ce qu'on peut... Déjà là, à la base, nous devrions mutualiser nos efforts pour sortir notre pays de l'ornière. Il doit déjà être une association. Ambeni a-ita alondo, ton ti so biri ala ma na ndö ti Kerembessé. Marcelo alondo, ita Pabadi alondo, mais mbi ye encore mbeni troisième voie, so ayeke voie ti awali. Mbeni Centrafricain so lo yeke capable, ala londo, awali alondo. Il faut troisième voie ayeke daa. Tongana a-deux voies ni so amingo, troisième ni so alondo ti continuer combat ni. Et puis e yeke soutenir awali. Donc, na mo tene ton so, fade même inbox, mbi ke gue ti mu acoordonnées ti mbi na mo, fade mbi na mo ye, i ke causer da ton so, i peut ti baa comment so i peut ti sara. Ita, contacter mbi. C'est dommage parce que je suis un peu les choses de loin. Mais là, vraiment, je... Engagez-vous, engagez-vous, n'hésitez pas un seul instant. Ala sara ngia pe, coordonnées ake linda. Ala londo, il faut ala londo, zo oko angba na peko pepe. Ake tene ti mbeni si azia mbeni pepe. I ye a-ita wali, parce que i akoli, i peut ti ngba na peko, i peut ti ti. Mais ala wali, ala ke fondement ti gigi. C'est pour ça que i ye mbeni troisième voie, so ake voie ti awali. I akoli ni i ke sara kua ti ngba na gbe ti ala, i ke réussir titene i sigi na ye so. Donc, ake tongana asyndicat. Voie ti so alondo, voie ti so alondo, mais ye ni kue agi même but. C'est pour ça que i tene na aita ala décourager pepe tongana ala baa gba ti go alondo, ake gi nda ti intérêt oko. Et mbi, mbi tene tongana go ti awali, mbi croire plus na ni que go ti akoli. I décourager ape, certes. Merci. Mais mbi tene, baba, soit que ma question soit aussi, voies et moyens, wala i peut ti sara, est-ce que na ya ti code civil centrafricain, normalement, il y a quelqu'un dans le code civil ti France, hein, enquête, en tant que citoyen, i peut ti lancer enquête, mais na niveau ti zo. Déjà, mbi ti préciser, ton ti so mo hunda so mbi préciser na centrafricain so, quoique ma mbi, il suffit juste que i za tene ti na association, kozoni la. Association ti alutte contre abien mal acquis na enrichissement illicite. Use ni, i ke na azo na niveau ti France ge so ake capable, so amagistrat so ala spécialisé na ya ti domaine so. I mu na ala ere ti azo na liste ti azo na ada so kue ala ke na ni. Et puis ala lancer, i porter plainte à travers azo ni. Et puis ala ke baa gi kua. A commencer ti kanga lege na azo, gel ti avoir, ti bloquer lege na azo titene a voyager, ti gi ti za maboko, ti interdire aye. Et puis, de fil en aiguille, i ke arriver titene i atteindre but ti tiri ti e so i ke sara. Donc, déjà so, mbi ti bi na mê ti mo la ita. Mo contacter mbi. I ke contacter, mbi singila mingi. Merci mingi na appel ti mo. On commence dans ça aussi. Et comme tu l'as si bien dit tout à l'heure, il ne faut pas qu'il y ait quelque récupération politique que ce soit. Ake gue ape. Dans du social, on va rester dans du social et comme ça, les choses pourront aller de l'avant. Ça marche. Merci beaucoup. Merci infiniment. Merci infiniment. Allô, ita? Sara gi tënë e gue ita. I ke mu encore go ti zo titene a fa iri si après azo ague ahunda tënë ti kozeri ti ita be ape. Sara gi tënë o. Allô? On a coupé. Allô? Allô, ita, mbi bara ala ti o. Bara mingi ita. Vunga gi sango, zo ake fa encore tere ti lo ape. Ina tondo mbi tene. Na mara ti e so e ke baa so. PCA ti ENERCA, lo ke nyen si lo ko titene lo wara mara ti ndo tongana so? DG ni ake nyen? Donc, so kodro ni a appartenir gi na PCA na aye so ape. Donc, so ita wâ so lo ti tene tënë atene, il faut azi asara titene abaa ye so, so institution ake daa ape. Jeunesse adoit ti mu kodro so en main. Ake normal ape. Ita, a-ita ti aye so a-Congolais ala ti atongana nyen? I so ague ata abuti ti ada so ka so amu expertise, atitene afa na i. Montant ti da so ake so nyen? Adoit ti kiri na État centrafricain na peuple. Aye normal ape. Baa mara ti lampadaire so e ke baa ka so. Université so amolenge ake diko mbeti daa. Mo baa wâ ake coupé na université na 5 heures du matin. Parfois so wâ ake daa ape, tant so e ma ge be e ke baa ndo na université. I ke baa azo ake na courant na quartier ape. Wala ake diko wala gbe ti e so ti ENERCA. Donc, amolenge ti DG laa na awa, amolenge ti PCA laa, ake adoit titene ague adiko mbeti. Et puis ambeni ake daa na ita, i ke na avoyant. Ngbanga ti connerie ti aDG na PCA na akota azo ti kodro so. A-analphabète ahon ndo ti kodro so. Azo ake na nyen so, na moyen ape. Amolenge so ti diko mbeti na université ape. École ake daa ape. Yo so ake daa ape. Ita, il faut asara audit ti kodro so. Il faut asara audit ti e so ni, adoit ti tomba ala. Laso la e ma hérité ti dokula ape. I ngba amolenge ake pembe ti ya ti ape, e ma hérité ti dokula na azo so tout, na ya ti agouvernement. Normalement, na ya ti gérance ti kodro so. Zo apeut ti sara 2 mandats, 3 mandats, 4 mandats ape. 2 mandats atumba zo titene fini zo aga lo wara nzoni le. Titene lo baa ndo na ndo ti e so so. Ape agongi aga gi amême azo gi aso so. Ake normal ape. Ti so ni so a-ita. Mbi tene il faut e sara so acombattant. Tongana ake daa ape so, Bon, il fallait me dire ça, c'était un combattant. Parce que là, bon, il faut constituer, il faut tourner là, bien, c'est grâce à un combattant, il faut la Faut arrêter de se voir. Parce que il faut i repousser, c'est un combattant. I ke zonga ala, i sara tongaso awe. À la base, non, ala ke na ndo ti droit chemin. Parce que il faut, on a la méthode ti kozo. Lo ke DG, Benjamin so. Ita ti mbi so, so collègue ti mbi laa, mbi na lo le sens de kole na voie laa. Collègue ti mbi laa. Donc ça, tu as peur ti mbi ka service so i na lo sa classe oko. Mbi ga laa mbi toka demande d'ami na lo. Lo yeda ni en année passée. Mbi commencé ti aborder lo ti gue na ndö ti sujet ti Enerca parce que i commencé tout ça ni na pe. Mbi ba, tout subitement lo effacé mbi, puis bloqué. Ah ouais. Il y a encore contact là. Parce que ti tene aborder ndö ti sujet so. Donc mon ça tene ti voir, mo tene lo ke na droit parce que il a fait ses études là-bas. Je connais très bien. Donc ba intervention ti ni na, donc penser na ndö ti tene ti anginza so ti mu na ye so, il faut penser comment ni na ni ke na droit ti tene sara ye ni. Bon, ba ti question so ni na ba tene na pe, ti tene so ti ni so na tene na ndö ti droit. Na même so. Merci. Déjà ti tene mbi kiri na peko ti yanga ti mo. Tongana zo ni asara kua na Enerca, si lo nzi Enerca, lo lekere na da, amu abien ti lo ni so akiri na ni na Enerca. Et déjà so e ke commencer na ni, azo ako si baa asara jurisprudence awe. A ke saisi, bloquer da ti azo. Gestion, nzoni gestion ke ga. Parce que zo ni so aga na peko so ni hinga tene lo buba kua, lo kue a ko mu gi da ti lo. C'est fini. Et donc azo ako comprendre que ala obligé ti lekere tere ti ala na lege ni. Et c'est pour cela qu'il faut i commencer. Tant que i commencer ape, ake gue ape. Ba tene so i ti bi na mê ti a-ita laa. Ala mobiliser tere ti ala. Ala londo. Ala hésiter pepe. I ye ti tene tongana ti so a-ita wali so alondo so, mbeni troisième voie ti tira duti na ya ti oko, voie ti awali. Awali alondo. So i ke mu maboko. I peut ti mu para ti kondo kue i zia na ya ti sembe oko pepe. Apika ya na ti. Il faut ago asigi. Allô? Allô? Ouais, ita, mo besoin ti ma i ka pepe, sa gi tene directement ge ou mo diminuer go ti i ka. Sinon ape so retour ni ape perturber mo. Ouais, merci, monsieur Barate. Bara mingi. Depuis là, je suis la façon, voilà, ils sont contents, là, vraiment, vraiment, c'est mon courage, quoi. Merci. Ye so mbi ye ti ajouter, baa na ndo ti tene ti recette ti Enerca. Enerca asara na mo recette de 18 à 20 millions par jour. Combien? 18 à 20 millions. 18. 18 à 20 millions par jour. Sauf samedi, là, peut-être ala baissé à 8 millions. Imaginez, malgré moi, il y a contrôle, mais aCentrafricain asa effort ti payer afacture, et société ni a la recette ti, pas à la société. Mais nginza so ayeke na ndo wa? Donc, nginza so ayeke na ndo wa? Il faut mo hinga, a yeke kota mafia. Autant que tu comptes pas, ake na ya ni, aministre ake na ya ni, aDG ni ake na ya ni, aPCA ni ake na ya ni. Donc ti tene awara mbeni solution na dossier ti Enerca so, il faut mbeni kota mobilisation. Ouais. Mo baa nginza so kue ala ke wara so, même ti tene ala mu ni, amu na wo na kondo ni. Mo hinga ngu so nginza ni aye. Pire encore, ala ke sara bon na tere ti abanque. So mo za ti ko aprojet nde, mo za action so si azo ni ague, mo na kara ti ko. Donc imaginez un peu. Toujours une dernière chose. Une mobilisation forte est d'après, solution est d'après, parce que ala ke kota mafia. Merci, mbi pensé, mo mu na i pendant tene, tongana na ndö ti 20 millions, 10 jours, 200 millions, 20 jours, 2 milliards. Voilà. Ça veut dire que Enerca facilement, lo peut ti kiri ti lo, lo résoudre problème ti lo, même ti Enerca wani tongana nzoni gestion, gestion rigoureuse. Assainissement ti adépense adu da, ala wani ake résoudre problème, même ti wa a besoin ti tene, o bado, o so ape. Ita, i mu na mo merci. Est-ce que yeke na mbeni organe ti contrôle? Est-ce que i hinga pepe, mais ki tene ni pepe. Mbeni zo ni ayeke da so, mbi sara ande na tënë ti lo, ake choqué ala hon nde mbeni. Lo ke tongana DGA ti ye so so Enerca, directeur ti contrôle ti gestion. Lo sara ni kua ando na ye so so SOS. Iri ti lo ti kâ ni ake El Alassane. Lo ga lo si na ye so so na Enerca, changé iri ti lo. Mbi, ayeke première fois depuis so adu mbi ti tene mbi baa ni laa. Comment zo apeut ti changer état civil société na société? Ti Enerca ni iri ti lo ake nde. Lo laa lo yeke directeur ti contrôle ti gestion, lo yeke zo ti Djono Aba. Djono Aba glissa glissa na lo. Djono Aba kiri akiri na lo. Donc lo kue lo ke baa ge ti baa intérêt ti. Mais i ke sara tongana nyen na ni? Ita, mbi mu na mo singila mingi, mo peut raccrocher. I ke kiri na ndö ti so. I na ngangu. Merci. I na ke taa ngangu, mbeni ita ake da so lo insister mingi ti iri ndo, ita, ti tene i mu lo baa. I mu lo parce que lo insister mingi. Oh. Allô? Allô? Oui. Yes, ça Rodrigue, hein? Oui, ita, tene na yanga ti mo, vunga sango. Bara ala, lakui. Bara mingi. Vraiment, ye ni ahon ngangu ti i. Mbi ma mbeni ita wali atene fade ndo so atene mbi ga troisième fois. Mais tongana lo tene na mo inbox so, baba, zia i kue na contact na. Parce que ye ni so i zia ande gi akoli ape. I kue, i ke mu peko ti lo, i ke gue, i ke tiri bira so. Mais mbi pensé lo tene tënë ti inspection générale, ils sont tous pareils. On n'a pas besoin de passer par ces gens-là. Ye ni alingbi révolte sociale. C'est-à-dire que i acentrafricain, hein, i ke a Hindu, i ke encore na baba wala dirigeant, wala mbeni zo ti tene ague ti tiri bira na i a. Il faut pas dire que les jeunes, i amama ti ala ti wa ti ngu 50. Ala tene gi ajeune ni so, mais i zia ande gi ala, i ke mu peko ti ala. Tiri ni so i kue i ke tiri. Hein? Merci, maman. Parce que il faut ala londo, azo ni so ala londo, parce que i tiri ti tene ala londo, parce que tant que ala ngba na poste so, mbeni bira so i peut ti sara laa, a PCA o, acompagnie ni so ala ngba so, centrafricain kue ake ti leke tere ti duti de toute façon, e buka nga na i wana ape. I ke payer abonnement, i ke payer ye, i ke baa ya, baa ala instaurer na i a système ti carte. Voilà, carte so téléphone na we i hinga ape. Il faut i payer ye akua ape. I zia ala, fade gi aita juriste na kodro so, gba ti ajuriste so ake da. Ala hon ndo mbeni. Ni i gue na ala ngi, i fa ala londo. Ala te alingbi awe. Et puis, voilà bien ni so akiri ya, akiri na ita ti ya. Tout à fait. On peut plus continuer dans ça. On peut plus continuer dans ça. Il faut i arrêter tënë so. Kodro so ake ti baba ti mo, ake ti atara ti mo. Ala ke gue so au nom de Jésus. Donc, ye ti ala akua pe ti sara ape. Lê ti ngombe ti ala so ake kiri. Ate kamba ti koko, akanga koko. Mu singila mingi na mo. Déjà, i ti préciser na ita so eke mä i so, violence ake duti daa pepe. Kozoni si i si na étape ti aye ti acombattant, i ke ngba na ya ti ye ti protestation. Dès que association ni tongana ti so DEPS ake lo lo atene na ni so, abaa gigi, association ni ake mu contact. Oui, ita ngba en ligne d'abord si. Ngba en ligne, association ni ake mu contact aye so kue lo ke wara ni, tongana ti so DEPS atene na ni, amu na transparence si France so lo ke mu aye ni titene lo lekere ya ni, lo londoro ya ni, et puis ye ni kue aga nzoni. Adutia la so ake londo na Bangui ti ga, ita ngba en ligne. Ake gue. Tongana aga tënë ti amanifestation, ala ke na ahôtel na aye, i gue. Pour un début, sara manifestation na devant ti ahôtel na aye, il faut ala duti déranger à tous les niveaux. Tongaso ahinga que baa ala buba kodro laa, ala ke sigi titene ague na kodro wande. Et tongana asi na niveau so pepe, i ke avancer na ni au fur et à mesure. Kanda tongana transparence, i amu disposition, ala besoin encore ti voyager ape, ake interdire ala. Mo ke mauvais gestionnaire, peuple ti mo abaa pasi, mo voyager ndali ti nye? Ake kanga lege na ala. Ala hinga akota zo ti kodro so, ambeni mingi ake nyon ayoro, ake ga tënë ti adialyse, tënë ti aye, tënë ti aye. Ake commencer kanga lege na ala so, ake ga compliqué. Ake gue ande si nzoni gestion ake londo na ya ti kodro ti e. Il faut i commencer. I commencer ni sioni pepe, parce que i ye titene ye achanger. Ita, i bara mo, fa ere ti mo, mo sara tënë, i gue. Mo besoin fa ere ti mo pepe. Allô ? Allô ? Oui, ita, tënë na yanga ti mo. Mbi tene. Oui. Ye ni so i ma ye ni mbi akara i awe. I tene atene mbi i fatigué. Tënë ti Enerca so asara mbi pensé un mois et demi laa ita Rodrigue ayeke na ndö ni. Merci. Ye so ake daa titene i sara ake nyen? Mbi pensé mo hunda mo tene awali alondo. Wali ake mama. Association so eke ti ga na sese so il faut a-kpengba wali aduti na ya ni. Amen. Ye so i doit ti sara ake nyen? Déjà na niveau ti Bangui, il faut tongana ti so mo tene fade na ni, il faut peuple centrafricain alondo ake titene apayer facture. D'abord, un, i doit ti commencer na so. Il faut i mobiliser na niveau ti Bangui ake titene apayer facture. Trop c'est trop. Ala ke na ya ti akota da, ala ke na ya ti akota oto, ala ke na wa, ala ke na aye kue, azo ake kui na ya ti ahôpital, azo ake baa pasi, azo ake dema. Amolenge apeut ti sara examen pepe, ndali ti wa ake daa titene ala diko mbeti pepe. Taux ti échec ahon ndö ni na Centrafrique, e ke gue na tënë so na ndo wa? Il faut i londo, i londo yanga oko, maboko oko, peuple oko, sans division. I gbu maboko, i londo, i tene i kue, e ke amolenge ti kodro. But ti i ake nyen? Ake titene peuple centrafricain kue so ake na arrière-pays alingbi titene lo wara wa, lo wara wa. Mbi ma mbeni ita ge lo chiffrer. Lo fa chiffre mingi. Mais chiffre ni so, il faut peuple centrafricain adoit ti hinga ni, et puis i doit titene i londo maboko oko, yanga oko, i sara ye. Merci. Merci ita. Mbi mu merci mingi na mo. A-ita wali so kue na a-ita koli so kue aye ti yeda ti mu maboko ti luti na peko ti awali so ala laa ke gbu bendere ni. Ala ye, ala toka numéro ti ala, ala mu contact na e titene e za ala na contact na a-ita wali so kue ayeke manifester so. Voilà, ala toka ni tongaso ala créer mbeni groupe WhatsApp. Ala créer groupe WhatsApp. Ka tout, tout. Singila, ala kue alondo, e za gi ere ti ala. Na e créer groupe WhatsApp ni, e za ala ka titene ala mu. Singila ita. Singila. Donc ye so e ke sara so laa titene ye ni alondo, e peut encore ti ngba pepe, il faut e passer na action. Il faut e bloquer lege na ala, e ke persécuter ala na niveau ti Centrafrique, e ke persécuter bien ala. Fade ala ke wara solution tënë ti wa. Singila mingi ita wali. E ke mu mbeni ita, ita mapera kosheka e mu ita so airi so. Allô, ita. Bara ti ita Kerembesse. Bara mingi ita. So ke mbeni oko tala nga na sisi so ni koma te pasi fayira pe me mo ka ye fayira pe tono. So ke Francis de so laa Kere. Ala kwa zo ni kwa iti maka iri ti Francis mingi fo mo tene. I besoin ti ngoro ape ke honde fa ye fayire ti ni ape ni tongana. Combat so i besoin ti honde ko tere ti ape, Kerembesse. Singila. Merci. Mbi ma tene so ita alondo ti tene gi kue na nyen, ala sara nzoni intervention, sara nzoni aproposition na nyen. Mais Kerembesse, mbi ke tene tënë so lakue. RCA so mo besoin tongana asara proposition na mo zo. RCA so tongana mo ga na avion. Mo londo na kodro ande mo ga na avion. Mo sigi na le ti aéroport ti Bangui so, mo de gi se te mo baa gi kodro ni. Mo hinga que mo tene baa abakuya laa ke gérer kodro so. Abakuya laa gouverner kodro so. Depuis giriri. Aye mo ke sara ku mbeni ye na ya ti kodro so ka so. Proposition ti nyen laa mo ke sara na ya ti kodro so ka so? So de kue laa ake marcher ape. Bon, ayeke tene tënë ti histoire ti Enerca so, ayeke tene aproblème ti gestion, azo ayeke nzi ni kue, agi lege titene abaa asaisir justice titene ague asara aso ti sara abien ti ala na nyen. Mais ka nginza ti Enerca ni so lo gbia ti kodro lo kue laa lo mu lo ke sara na ada ti lo so. Ni laa lo kue lo mu lo ke vo na ada ti lo na mbage ti Cameroun so. Lo ke za ande lege na ala titene ague asara nzoni justice tongana États-Unis so. So lo gbia ti kodro ni lo laa ayeke sara na lo versement laa ayeke mu nginza ni na ya ti Banco so si so. Ngoandjika ayeke tene ni Banco asi gbi so. Ah, ni laa ayeke mu ayeke gue na lo. Tënë so depuis ke dekongo na ni na ya ti kodro so, ayeke taa kodro so, ayeke di ti azo, ayeke taa azo so ahinga ndo. E yeke na gbia ti kodro so lo yeke taa docteur. Mais mbeni, c'est-à-dire Kaka ti la zoni so na nene. Tongana ti, il n'est pas coupable. Mbi ke tene so lakue. Tongana lo ke coupable na ya ti ye so ape, lo ke Zo so adoit ti li da kanga, zo so adoit ti dégager lo, ake président de la République. Ça, ça a été fait de même comme ça. Merci. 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 Mbi ti rassurer a-ita que déjà a-ita wali amanifester mingi. A-ita wali so ake toka na numéro ti ala, acontact ti ala, e ke créer mbeni plateforme, e ke mu parole na ala, e ke gi lege titene e sara mbeni, e organiser mbeni kermesse na ndö ti Facebook so, e ke inviter ala, azo ake baa ala, ala porter projet ni. Parce que awali tongana ala londo, même mbeti ti Nzapa afa so tongana wali alondo kodro aga nzoni. Tongana wali mbirimbiri wali alondo kodro aga nzoni, e wara ando mbeni pendere premier ministre ongbo mama Domitien ape. Wali so ataa so atene lo hinga ndo mingi ape, lo sara ngangu kua. Mama ti Samba-Panza alingbi fa ti sara fade pendere kua, mais aye atia lo, parce que lo baa ndo na terrain ni pepe. Mais ake ngbanga ti lo si pe juger atanga ti awali kue ape. Awali ake na acompétence mingi, ala ake na ndara na akode. E ke mu maboko na awali titene ala mu li ti ye so. Ala sigi na e na ya ti kpale so. Ala yo keke ti croix so. Awali ake na possibilité, ala ake na compétence. Ala toka numéro ti ala, ala hésiter pepe. E ke créer plateforme ni. E tene il faut troisième voie aduti senge pepe, troisième voie ake titene a équilibrer tiri ni. Asara si atanga ti avoie ni kue so ahinga atene, baa e za para na ya ti ye oko pepe, e za para ni un peu partout. E ke wara Maître Joseph ni so lo tara fa ti pika singa na e titene lo intervenir, e ke iri lo laa titene e mu tënë na lo. Tongana so on ne sait jamais, lo ke na ambeni atënë, ambeni atoli, ambeni aye titene lo contribuer, e mu lo. Allô? Oui, Maître Joseph Nyon, e zi ngba laa. Allô? Oui, Maître Joseph Nyon, tënë ake na yanga ti ala, e ma tene ala ti intervenir na ya ti live ni. Bon, voilà. So kapela ke merda tene ala ke iri, bon, problème d'appel. Singila. Alors, donc, ake na ndö ti so e tara titene e wara Maître Joseph Nyon si lo tene lo ke intervenir ape, si e ke gue daa titene e lekere ya ni. E préciser na a-ita, ataa ala ke na ngonzo tongana nyen, ataa colère ti ala ake tongana nyen, ala maîtriser ni. Tongana ti so ita Nadubu atene na ni, il faut e sara ye ni na ya ti colère pepe. E ke gue na ni na précipitation pepe. Ye so mo ye titene aga nzoni ye, mo ke mu temps, mo zi ya ti maboko. Mo yamba azo kue. Nzoni ni o, sioni ni o, mo yamba ni. Fade mo trier ya ni, ake ga ande tongana entonnoir. Attention, afa na e na sarango mbeti, introduction so mo zi yanga ni. Ague ngbi, développement ngbi, après awa mo zi akore yanga ni ka. Baa ye so ake sa so ayeke filtré ni. Et puis ake ga nzoni ndali ti kodro. E mu lege titene a-ita alondo mbage na mbage, amouvement so ayeke duti mbage na mbage, ake tongana asyndicat, ake sioni pepe. Mais ake sara kua kue gi na ya ti même sens. Lo so réseau ti lo ake ngangu, lo ke yo amba ti lo na nduzu, et puis au fur et à mesure asoutien ake daa, acoalition ake daa. Ake sara si kodro ti e ake gue na dawa. E mu merci mingi na ala so ala iri ndo mbage na mbage, ala intervenir. E mu singila mingi na ala so tënë ti kodro aso ala. Objectif ni laa ake titene e duti a-acteur ti propre développement ti e, e duti a-acteur au premier plan ti propre développement ti e. Angoi titene e assister ahunzi awe. A-ita wali, ala ke na apossibilité mingi, na acapacité mingi. Tongana laso wali alondo adekongo, ake ma lo ahon e akoli. Ngbanga ni laa e na ala ke londo titene dekongo ti e, amolenge ti Beafrika, zo tout ama ni. E ke lekere gi à travers ala. Plateforme so, gi ala laa ake zia ni na sese, e ke gue ti mu na ala toli titene ala lekere ya ni, et puis ala wani agbu ye ni, ala porter projet ni. Tongana e yeke na kundu ota osio so ayeke dekongo titene kodro ti e asigi na ya ti kpale so, mbi pensé ake gue na dawa. Et puis mbi ma na be, dekongo ti ala ni ake légitime. Kodro ti e abaa pasi mingi. Apeut ti continuer tongaso ape. Ala me ngo ti e pendant 9 mois. Ala baa pasi so ala ke baa, awali. Ala me ngo ti e. Ala souffrir na ngo ti e pendant 9 mois. Et ala du e titene e ke akue e buba ye, titene e sara nzoni pepe. Mama wala ake duti, tongana lo baa molenge ti lo ake buba, le ti lo, lo gue daa. Souffrance lo ake mingi. Ala baa kodro ni ma. Ala baa ye so kue so. Amama ti e, ala kanga pagne ti ala. Ala gbe bondo awe. A-ita ti e ti wali, ala londo, ala ke na apossibilité tout. Même a-information so e ye e ke gi ngbi so, na ya ti 2 secondes ala ke wara ni. Il suffit que gi ababa so ala hinga ala kue, ala koto gi ya ti li ti ala, so akoto ti e hinga, afa ye ni kue, e mu ye ni kanga ala na ndö ni. Ake tongaso si kodro ti e alingbi ti gue na dawa. Ake na ndö ti ye so si limo ti e ti laso ahunzi. E tene na ala kekereke na 14 heures, ala ke ma coup de gueule ti amolenge ti Meya na Obrou so e ke pika patara na ala. Baba ti ala so ake angbo akui ando na ngoi ti Bokassa. Ambeni ake daa so lakue abaa baba ti ala pepe. Mbeni tanga ni so laso lo yeke na plus de 40 ans. Lani so baba ti lo akui, lo yeke na ya ti mama ti lo. Mais laso, même tombeau ti baba ni lo hinga pepe. Ala réclamer place so awende baba ti ala daa. Titene quand même, chaque fois ala gue azuku li ti ala na ndö ti tombeau ti baba ti ala. Circonstance so ala wara limo ti baba ti ala na kota la asara ala be bien pepe. Donc, ake ma révolte ti ala. Ma ake gi ala oko pepe, aye ni ayeke gbani. Et na lango ti vendredi, interview na ndö ti Kerembesitude na 21 heures. Samedi na 14 heures, e ke sara mbeni kota Kerembesitude na Kerembese. So e ke gue daa ti londoro ya ti gbongo li na ya ti atënë ti baba ti e Ngwandika so, ambeni atënë ake daa so alingbi tene e lekere ya ni. Si e ke gue daa ti lekere ya ni na ya ti ndara na kode titene ala ma. A-ita ti mbi, mbi mu singila mingi na ala so ala ko kapa gbani gbani, aga si ama atënë ti kodro so e tene. Singila mingi so ala ke ngba na ka na peko pepe. Singila so ala ke ga ka lakue lakue, ala tombela ndali ti rétablissement ti vérité ti samedi so ake ga ande so, titene afamille aga gbani gbani. Ala ti Kerembesitude ala hu, ala ti Kerembese ahu. Tongaso e informer amolenge ti kodro. Histoire ake ndali ti avivant, ake ndali ti ala so akui pepe. Mais tongana mo ngba na le ti mo, si histoire ti mo aye ti buba ya ni, recadrer ni titene angba de génération en génération. E mu na ala singila, ala ngba nzoni, zia si Nzapa abata ala. Ake fade oko ti ala, Rodrigue Joseph Prudence Maïté, na ya ti alimo so e na ala kue e ke sara ka, so ala kue ahinga ni. Ala ngba nzoni, zia si Nzapa abata ala. Singila.